Kot mi ørgwed mi dhøg cøl, wu madh wan, wu madh wan kiri nying we, en a Yesu, wu ba pwøj kipe mar amar wun dhøg cøl. O ba dhøge, o ba dyër kinni, ba wa o gøge ki ber gøn. O dhøg meneni, teg per gøn. Ba wa o nyodhi, o yuu nyodh wa en, ba ka kööb wa ki gøn. Keløg wa kööb ka rie, keløg wa kööb ka jwøng-a muuj dhøg meneni, teg per gø thyew. O nyodh wa ka pwöny wa wun gøn. E wa pwöny-a cøl ki dhøngani, meneni thyew bëëde ba nyudhi mi kinni dhøngani per gøn teg, ki yie, kipe mey ki kal, ki wïy ka kööb gen, ki yie ni yudhi kööb kal, ki kööb dhøg cøl, meneni ba yuu-a cïb yi jwøk, men-a nyi dit yi nywøl ki dhøg, o meneni thyew ba gïï piny me døøj kinni gwøg-a me ki wëg. Dicyängni wa nuddi pödhe bøle kì yuu nyi kwøb nying wäj møg-a yudhi nyi rangø wa kì yij wäny men-a cwøl-a wänyi kwërø. Ni ka kööb yan kinni wänyi kwërø meneni, ágwed-a ji 40, ji 40, kì bøli käj me bän. O wäj møgani, møg-a ying yij wäny ni ácøng kej ákyel. O ge ying ki yij wäny ákyel. Kwan wäj møgani ba 66. O ge ba päng, e ba käd áryew, da men-a mal, me cwøl-a cigg-a weng, o kwan wäj møg-a ying ngi cugøn ba 39, o cigg-a nyän. Kwan wäj møg-a ying ngi cugøn ba 27. Gïj men-a kwøbbi jwøk, kipe gïn-a o gwøg wan, ba kwøbbi pwönyi yïn ki dhøg cøl. O ama dhøg cøl meneni ka pwönyi yïn, gïj men-a o gwøg yïn, ba kinni yuu kedhø yij wänyi kwërø, o wänyi kwërø rang yïn ki dhøg cøl. De anan, wa ying-a kej pwönyi nying wäj yuu nyi kwøb gen ki dhø cøl. Ge cuggi bëëd ki ngänyin, ki dhø bwöny, a dhø ning lidh, a dhøng ni dhøng-a ngänyi yïn, de ba gïj me per gøn teggi car ki me dwøng, kinni ni mi ka ngänyi gen yi yïn, ki dhøg møg-a ngänyi gen yi yïn, ba gïj me døøj, kinni ge lunyø yïn thyew, ki dïd, ki dhøggi, a yødh dhøg cøl. Ya cäg-a yij cigg-a weng, yuu døøg ngäji, da pwöny áryew ma døøng ngäji, men-a pwönyan kiri nying, o ya käl-a nying 14. Dicyäng, wa pödhe bøle, wa cäg yi 15, wa cung yi 23. 23. Meneni wøng-a kinni, ca døøng a 16. Ama Yakob kinni kwan wäj mø cigg-a weng ba 39. Anan keny-a ótyëg wa, keny-a ówädh wa yi 23 dicyäng, ca døøng a 16. O cigg-a weng ngi tyëg wa. Ba gïj me per gøn teg. Kì kelli jammì møg-a dïdï yan kì yi bol tønga, ba kinni gïn-a ákur dhøg kì yïëy. Ba yïëy men-a yïëy kinni keløg kööb ka dhanhø men-a ba ócøl, kööb ka dhanhø men-a ba nya cøl, en ókööb ki gøn ka dhø cøl kedi gøn. Keløg dhanhø menani ótëddi kömi dhøg møg-a dhøg ákyel, en ca kud ba lwängi pödh bøl gøn. E ba yöö men-a cïb en, men-a kur gø dhøg, kinni bong gïn me wiy, o kööb ki dhanhø me ba cøl ki dhøg meg. De keløg dhanhø menani, en a mar dhøg ákyel, o dhøg gøn ba mar en, a yødh dhøg cøl, gïn nyi gwøg en ba kinni ca kud. E menani, pathi bany dhanhø menani, de ba yöö kur gøn ri køn. Yöö kur gø dhøg. Menani ba yöö a cïbi jwøk yij bëëd mi køn. O dø mø møgani. De yïn tyeu møg ge köbbe ka beri kinni ba yïn ólunyi ki myëg. Ba yïn ólunyi ki myëg kinni yöö men-a ókur dhøg kì yïn, dhøg ókur yïn kì di. Jie me gïïr ki ngäny dhøg cøl, e ba dhudh ki dhøg ákyel, o wa göög ka pe kinni dhøg møgani yïddi kì yöö me kï ywäg ge wäg. Nyingi wäj møg-a yi ge di pwönyi melgani. Da møg kì løg gen, gen ólwängø kì løg ki dhø cøl. Da møg ma lwäng løg ki dhø cøl. De bøl kenyi ni óbï thyew, nyingi møgani ge gwed ki yuu dhø cøl. Wänyi men-a ba 15, ka ceg yi kwan ka wädhi kwan 15 mi wäj møgani, wänyi ni cwøl-a wänyi Idhra. Idhra. Idhra men, Idhra. Idhra. Idhra, gwed gøn ba 10. Idhra, yie da gwed 10. Wänyi men-a ba 16, ba wänyi Nimaya, nying gø cwøl-a Nimaya. Kì bï wänyi men-a ba 16, ba wänyi a gwed yi jal-a cwøl-a men, cwøl-a Nimaya. Wänyi men-a ba 15, kì cigg awen, ba wänyi a gwed yi jal-a cwøl-a ngø, Idhra. Tyel gwed gøn ba 10, o gwed Nimaya ba 13. Wänyi men-a ba 17, ba wänyi Ayub. O Ayub kenyi ni, agwed ka yuu, agwed ki dhø bwöny. Yuu dhø Ninglis ba gwed a Job. De yuu dhø bwöny en agwedi. Ba gwed ba 17, wäny men-a ba 17, ba wänyi Ayub. O gwed gøn ba 42. Gwed gøn ba 42, Idhra ba 10, o Nimaya ba 13, o Ayub ba 42. Wänyi men-a ba 18. Wänyi ni nying gøn cwøl-a wör. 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 Wör ba ge ngeny, ka beri ge ngeny, gïn cwøl-a ge ba wör, ka beri ba ákyel cwøl-a ba wör. Anan wör, gwed gøn ba 150, 150, 150, gwed gøn. Kì bang wänyi wör, wäny men a käl bang wänyi wör, ba wäny men a ba 19 wäc, nying gøn cwøla gac, gac, gac. Bang wänyi gac, da wäny me cwøla tyedi kwøb, tyedi kwøb. Wänyi gac, gwed gøn ba 31. 31. Wäny men a ba 20, nying gø cwøla ngø? Tyedi kwøb. Kwanni gwed møg-a ying rij gøn ba 12. Wiy døøg ledh yan, o ya køøb kinni wiy døøg ledh yan, ya dwaddi nyudhi kinni møg-a pwönyi kì kenyani, døøj e tyeu, o yï døøg kedh-a be ledh gen kì yij wäny. O wäny men a cwøla gac. Wa ka yij wäny men a cwøla gac. Ya ka yij wäny men a cwøla tyedi kwøb. Tyedi kwøb. Ya ka otyel gwed gø ba di, 12. Ni mi ka gwed en, ba en ceg 12. En e mal. Tyedi kwøb. Tyedi kwøb. Dïti kinøw. Nying gø cwøla tyedi kwøb. Tyedi kwøb. Wäny men a ba 21, 21. Nying gøn cwøla wör døøng. Wör døøng. Gwed gøn ba abïdäg. Gwed gøn ba abïdäg. Wäny men a ba 22. 22. Wänyi ni cwøla Isaiah. Isaiah. Gwed gøn ba 66. Kwan gwed gøn ba 66. Wäny men a ba 23, cwøla Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah. Gwed gøn ba 52, yie da gwed 52. 10, 13, 42, 150, 31, 12, 8, pyär abïkyel wïj da abïkyel, 52. Døøj, wäny 15 ba wäny jal-a cwøla Idhra. Idhra ba nying dhanhø. Nying dhanhø. Jal-a ágwed wäny menani, nying gøn cwøla Idhra. Wäny men-a ba 16, nying gøn cwøla Nimaya. Nimaya ba dhanhø men-a ágwed wänyani. Keløg-a yï dwaddi lïng ki wac jal dwøng men-a cwøla Ayub, wäny gøn ba 17, ka cigi kirang kì yedhi wäc, wäc mi cigg awen, wäny men-a ba awädhi bïryew, wäny mi 17, wäc 17, wäc kì ri cigg awen, ba wäny Ayub. Ayub. O gwed gøn ba 42. 42. Wör ba 18, 18 wäc, 18 wäc, kì ri cigg awen, ba wänyi wör. Wänyi wör. Wör. 19 wäj, ba wäny cwøl-a gac. Tyëddi kwøb, bene 20, wäny men ba 20 wäj, nyi cigg-a wen, ba tyëddi kwøb, wen gwed gøn ba 12. Anan, wiy møgani, gen lobyan, kinni, møgani gen ádäg, wäny men ba 20, ki 21. 19. Ki 20, ki 21, ge gwed-a ngø? Ge gwed-a dhanhø ákyel. Ge gwed-a dhanhø ákyel, ayøl Solomon. Solomon. Ayøl wäny ni gen ádäg. Ayudin, so, ceg wa ki kwän. Wänyi men ba 15, 15 ba wäny men ngø? Gwed gøn ba di? Wänyi 16 ba wäny men ngø? Gwed gøn ba di? Wänyi 17 wäj ba wäny men ngø? Gwed gøn ba di? Wänyi 18 wäj, 18 wäj ba wäny-a gwed men? A wänyi ni nyinge cwøl-a ngø? Nying gøn cwøl-a ngø? Gwed gøn ba di? 19 wäj. Nying gø cwøl-a ngø? Gwed gøn ba di? 20 wäj, 20 wäj. Kì rëcci ka wen, nying gø cwøl-a ngø? Gwed gøn ba di? 21 wäj. Kì rëcci ka wen, nying gøn cwøl-a ngø? Gwed gøn ba di? 22 wäj. Kì rëcci ka wen, nying gøn cwøl-a ngø? O gwed gøn ba di? 23 wäj. Kì rëcci ka wen, nying gøn cwøl-a ngø? O gwed gøn ba di? Yïdá 10, yïdá 13, yïdá 42, yïdá 150, yïdá 31, yïdá 12, yïdá 8, yïdá 66, yïdá 52. Anan, o wa kadh wa be døøg gen ki kwøb, de ba gïn me per gen teg kenni ge dïdï yïn ki kwøb. Yie da di tïni, wa ceg ka di, wa ceg ka 10, and then ka wa ka yi 13. Men ba gwed. O wa ceg kenni, kinni 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23. Da wäj adäg ka tin, ayøl wäj møgø ni. 19, ki di 20 møgø ni. Wa köög kì ge ba gwed a men ngø, ge gwed a dhøn akyel. Da meg kì kelli gen, meg ba di, wacce ka di, 31, gwed gøn, 31, da pyär wïdá aryøw, da abïdäg. Wänyi meni ni møgø ba, meni gwed, yede gwed 31, akwøb ba kinni cwøl a ba wänyi gac. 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 Wänyi gac. Nyi cwøl a gac. O meni ba 12, cwøl a ba ngø, tyedi. Tyedi kwøb. Abïdäg ba wur døng. Anan, 22. Ba wänyi mi jal dwøng meni cwøl a, wänyi cwøl a ba ngø, Isaiah. Ba dhøn. Isaiah. 23 ba wänyi men ngø? 23. Jeremiah. Jeremiah. Wa døg mal. Jeremiah yeda, meni ni yeda di, yeda 66, gwed gøn. Meni ni yeda 52. Wa døg i møge mal. Akwøb a di tin. Meni ni. Nying møn wu wa. Wur døng. Wur døng. Wur døng. Wur. Wur døng. Wur døng, døng. Wur døng. Meni tin ba Ezra. Men akyel, Nehemiah. 17, a wänyi men ngø? Men 18 ba Wur. Kwan gen ba 150. 17 ba men ngø? Ayub. Gwed ka ba di, 42. Men ba ni, Nimaya. Ka bënn, wa ka dwa, anan yï dwa cögø ki pwöny. Kì yij wäj ákyel, kì yij wäj møgø ni. Yï ócöggi kwøbb-a dïngø. Ka bënn kinni, yï dwadd-a cögø ki rang kì yij wäny. A keny-a rang yïn kì yij wäny ni. Keny-a yieb wäny yïn. Keny-a yieb wäny, yï cigg-a weng. O yï dwa köbb-a dhanhø kinni yï rang-a yij wäny ngø, kì yij mwøl mi cyäng men. A yï rang-a yij wäny ngø, kì yij wär mi wär-a wär. A yï rang-a yij wäny ngø, kì dyëcäng. A kwøbb-a par yïn, a päd yïn ni wëy jwøk ma ba kwøbb kinni, gwøg wëy jwøk, ayøl wëy kwër ba kinni yï ópäd en. Yï ópäd en. Yï ópädø wëy kwërø. Gwøg, men nyi gwøg wëy kwër ba päd dhanhø. O ka köbbi kinni yï päd. Yï pädø ki gïïpiny, ábëëd ba gïïpiny me nut. Ka yï cugg bëëd kì wïyi wil, a ngani ca yï døøg päd ki pe kinni orumi cïb ri gøn. Päd dhanhø ki gïïpiny, a wïyi wil, gïni a päd yïn, a yï dwadd-a köbbø dha menani kinni da gïïpiny päd kwøb teg ma köbbi yïn, dwadd kinni yï pädh gwøg mødi. A kwöngi ki gwøg. Da kwøb, menyi kwøb, ma lor, ya näg kì yethi ngarac, kì yethi ji, keny-a di thøø. E jwøk-a muuj, o jwøk gen-a kaad. Kwøb møgani, gen-a nyi lorø, gen-a cigg-a lorø ji ki tyel me gïrø kì yij gïni, kì di thøø me nut. De kwøb møgani, ba kwøb ma cïb leb jal-a cwøl-a Ayub, yi ngarac. Ge pathi møgí, ge pathi me gwedi yij wäny, keløg da dhanhø, me wëy gø kedhø kì kömi läb. Kì yij gulun, pathi kwøb møgani gen-a kääl mal. Pathi kwøb møgani thyew, a pwönyi ji, keløg yï ba jal-a pwöny. Kinni jwøk gen-a muuj, o jwøk gen-a kaad. Pathi møgani, kipe møgani, keny-a kwøb gen, ya Ayub, yi bøl kenyani, gïï kwøb en, e pathi wëy jwøk ajag. Ji me gïr-a wëny ki møgani, de anan, møgani ge yot yi ji me gïr-a kì yij wäny. De wänyi ni, wäny-a cïb-a kwøb ákyel kì yij lebi ji. Wänyi ni, e yij gøn da gwed adi? Wänyi ni, wäny-a Ayub. Wäny-a Ayub. Wäny-a Ayub menani, kwanni gwed, men-a ying-a yij gøn. Gwed møg-a yij gøn ba 42. Bene gwed møg-a ying-a yij gøn. Ka lib, ba ngø kwany-a ji kì ri yij gøn? Ji kwany-a ngø? Keny-a kwany-a ji kì yij wänyi ni. A yij gøn de 42. Ka bene wänyi ni dwarø yieb. Ji nyi ka keny-a ngø? A keny-a nyi kath kì yij wänyi ni, a gwed ngø? Kany-a nyi kedhø ji kì yij wänyi ni, ba kany-a köbbi di? Kì yij wänyi ni, kì yij wänyi me Ayub kany ni, ji nyi ka yi gwed 1, ge nyi ka yi kwan 21. Bene keny-a dïdø ji, bene keny-a kïdhi ji dhurmi ji, e wänyi ni. O ka köbbe kinni kwan 21, acïb yi rädh rum ji, men-a wang-a kinni, gwed 1. Nyi ceg-a ni, yi kwan 1, pïdi 22. Bene møg-a nuti keny ni. Anan, men-a møg-a ngøl wäg. Keløg kwany kinni 1, pïdi 22, a møg-a ngøl wäg. Men-a ngøl wäg. O men-a ayøla 21, en a kwany, o 20, e døøg-a yi 1, a wïy wäg. Anan ji ngø, ji kwany-a men-a ni keri gøn. Kwan 21. En a cïb wädhi ji. De wäny Jøb men-a ni gwed gøn ba 42. Ara ngø yi e wänyi ni, e ben. Rang wänyi ni e ben. Ka bënn yi dwaddi cägø ki pwöny, nyingi wäny, en dwaddi kwøbbø kì yïí, mød, kinni dicyäng, wänyi men-a yï gøn. Rang, rang ø yan, dicyäng, ba wänyi ni, nying gøn cwøl-a Wör. Ka rum en ke kwøbbø yï kinni wänyi ni nying gøn cwøl-a Wör, anan yï ka yï gwed 103. Yï ceg rang kì kwan 1, o yï cung kì kwan 9. Anan, yï köbbi ji, kinni wänyi men-a yij gø rang wa, wänyi men-a yij gø rang yï, a rang wun. An, wänyi men-a yij gø rang yan, ama ba yïn a ceg rang, yï da men-a pwöny. Wänyi men-a yij rang yan, dicyäng tin, ki kwøb møg-a ni, møg-a lïng wun, møg-a kïdhi wun be lïng, wänyi ni nying gøn cwøl-a Wör, Wör. O ya ceg-a, ya ka yï gwed 103, ama gwed wänyi ni bënn kwan gen ba 150. Amen, bene gwed møgani ba 150. Anan, men-a wïya wäg, ya ka caggi ya 1, pïdi 102, en a kadh yan, o anan, men-a wïya wäg ba 104, pïdi 150. Meni ni, bene møg-a wiya wäg, møg-a wiyan, keny-a wiya yan ókey rang kunani, o meni ni ba men-a ngøl yan ócäg a kunani. Ya cäg rang, rang men keny-a rang yan ba 103. Anan, 103, e keny ni ya cäg rang kì kwan 1, ya cung yi kwan 9. Bene keny-a rang yan. Anan o yï köbbi ji, gïn-a köbbi ji, ka ómøg ki kwøb, meni ba møg-a nyudhen, gïn-a köbbi ji ba nyingi nywag. Ka rum kwan ki kwøb, keny-a rang yin, kinni yï ócäg rang kì kwan 1, o yï ócung kwan 9. Anan, nyingi nywag. Nyingi nywag. Nyingi nywag kwøb yin, ka rum nyingi nywag ki kwøb, anan, kwan 1, pïdi 9, jammì me gïr ócuggi bëëd kinni dø keny ni. De anan, ócuggi bëëd kinni, keløg yï cunga yi gwed møg-a yi kwan 9, en a yi gø ki bi nyingi nywag, keløg nyingi nywag kwany yi kwan 1, a møg-a kyel keny-a kwan nyingi nywag keny ni. Ba gïï piny, men-a pwönyi ji. Meni ni, en a gwögø yin kì ri wäj møgani bënn, ka ciggi rang. Wänyi a kwøb wa, ba 15, ba wänyi mi Edhra, gwed gøn ba 10. O men-a kääl bang Edhra ba 16, ba wänyi Nimaya, o gwed gøn ba 13. O ka rumi wänyi mi Nimaya, en a ba 16, anan 17, ba wänyi men-a ngø, wänyi Ayub. Gwed gøn ba 42. O ka rumi Ayub, yï ka e Wör. Wör en a ba gwed 18. En a kwan 18, kì yij Cigg Awen, ay wänyi Wör, ba 18 wäj Cigg Awen ba wänyi Wör. En a yï gøn møg-a kääl en. Bang wänyi Wör, men-a kääl bang gøn, cwøl-a Gac, yøl-a 19. Gwed gøn ba 31. 31. O wör ba kith ki pyär ábïj, ni mi ka köbbi ya tin. Bang wör, wänyi men-a ngø? Gac, bang gac, ayøl 21, ba ngø? Tyëdi kwøb. Anan tyëdi kwøb, gwed gøn ba 12. 12. Ka rumi wänyi tyëdi kwøb men-a kääl bang gøn, cwøl-a wör Adøng. Wör Adøng. O gwed gøn ba ádi, 8. Ka kadh wör Adøng, yï ka keny ngø, yï ka yij wänyi, ayøl 22, 22 ba wänyi Isaya. O Isaya gwed gøn ba ngø? 66. Ka rumi wänyi Isaya, wänyi men-a ba 23, ba wänyi mi jaltöng, men-a nying gøn cwøl-a Jeremiah, anan, ba yuu a gwedi, ka yuu ba kwøb ba yuu mi dhë Ninglidh. Ni mi ka bëëd kinni Ayub tïn ba yudh bwöny a kwany, anan men ba yudh Ninglidh a kwany, zay ki wany mi. Anan, Jeremiah ba 23 wäj cigg awen. Men-a wany Jeremiah. O gwed gøn ba 52. Ka cäg yïn, yï cäg ki rang wany, keløg a tyel gwed a par yïn, keløg yï dwa köbbi dhanhø møg-a nudd ki yij wany. Yï dwa de kwøbbi nying wany ni, ki gwed møg-a yij, ka nying rang, kedhi ba ngan ba rang wany ni, ki gwed gøn, ki kwan. Pär gø teg, keløg yï dwa köbbi dhanhø. Anan wiy köbbi yan kinni, kedhi ba rang ki yij wany Jeremiah, rang møg-a ba gwedø ki wany Jeremiah, gwed 29, kwan 11. Rang møgø ni, á ngø ba kwøbbø ki wany Jeremiah, gwed 29, kwan 11. Gwed ki piny kenyi ni, ki dhø Cøl. Gø rang yan, o gø lidh yan, ki yuu a gwed ki yïn, de ba gïjø me pär gøn teg, kinni o nying wäj dïdï yïn ki dhø Cøl. Anan wiy wa kel wa kömi møg-a døng ngädhe, wa cäg-a kinni ngø, wa cäg-a wany men-a cwøl-a ngø, wany men-a cwøl-a Wänyi ácäg wa, cwøl-a Cäg. Kì bang Cäg da Kedh. Kì bang Kedh da Kwar Libai. Bang Kwar Libai da men ngø, da Kwan. Bang Kwan da Jøli Cigg. Path en. Wäj abij møgø ni, ayøla ákyel wäj mi cigg awen, cwøl-a Cäg. Ryew wäj mi cigg awen, cwøl-a Kedh. Däg wäj mi cigg awen, cwøl-a Kwar Libai. Ngwen wäj, cwøl-a Kwan. Ngwen wäj mi cigg awen, cwøl-a Kwan. Bïj wäj, cwøl-a Jøli Cigg. Anan wäj ni gen abij. Ge gwed-a men ngø? Ge gwed-a Musa. Bïkyel wäj, cwøl-a Joshua. Bïryew wäj, cwøl-a men ngø? Jäg. Ge ba 14. Abiryew agwøg ya en. Abiryew ákyel lunyi ge kwøb. Ka wiy abïya, ri møg dicyäng. Obud ge kwøb yan, obud møg ákyel lunyi ge kwøb. 15 wäj, cwøl-a Idhra, kì cigg awen. 16 wäj, cwøl-a Nimaya. 17 wäj, cwøl-a Ayub. 18 wäj, cwøl-a wör. Anan ya um kanu kadi. 15, 16, 17, 18. 19 wäj, cwøl-a gac. 19 wäj, cwøl-a gac. 20, cwøl-a ngø? Yan a nu kwan, ma yan a nu kwan. Cwøl-a tyëdi kwøb. 21 wäj, cigg awen, cwøl-a wör Adøng. Anan abiryew a møg-a døng cen, gø lunyi ge kwøb, møg-a døng cen ba di ngø? Ayøl aryew. Meni nywøng-a kinni, møg dicyäng, møg pwöny møg dicyäng ba bïngwen. Nying ge cwøl-a ngø? Paru tek, wu ba math, wë nying møgø ni gø dïdïn ki kwøb, ni mi ka peg ya piny, ki tïbi ceng 45, døje thyew kinni ori møgø ni ge lunyi ki kwany, o ge lunyi ki ngø, Ge lunyi ki lor ki kwøb, lor yïn ki kwøb, ya gøl, wänyi men cwøl a tyëri kwøb, wänyi ni ya kany ngø kì yij wänyi, ya yij wänyi mi cigg-a wën, a ya yij wänyi cigg-a nyän. Wänyi ni kwøb-a yi ngej gøn. Wänyi cwøl a tyëri kwøb. Ya yij wänyi wa ya gøl. Yi da wör, da wänyi mi cwøl a wör døng, wör døng. Wör døng møgø ni ge gwed-a men cøn. Ba gïn nyi per gøn teg. Wiy, madh røm mi jwøk ki døj mi køn obede ki wun, madh bøl tøng, gen wëggi wu thyew, pe ba gïn ma døj kinni gwøg ji áryew, löw kì bødh gwøg dhanhø ákyel. De yï dwaddi dït dhø cøl. Keløg yï pwöny ka, yï pwöny cøl, ba gïn ma døj, keløg cøl ni o pwönyø yïn ki kwøb jwøk ki dhøg gen. Ama yï kööb ka cøl. Keløg yï ba jak, yï ba ócol, yï ba jak, ba yïn akur dhøngani, o yöö akur dhøngani yïn, ba ka kømmi, yïn ka tug dhøggi, yï kööbø dhø cøl. Kì kenyani, ji møg-a ying cän, cäg kì ri óthøn. Ge ca bëëd ge ngäny wøw kinni dhøg menani, per gøn tegø kì yïí, o ngø ge ngäny wøw kinni dhøg møg-a kyeel ngänyin. De anan ka bëën yï ca kwøb, yï kööbø dhøngani, a yøl dhøggi, dhøg cøl. Cäng me gïr, tyëng døng, møg-a ba jäg, wuth ge nyïw wïl. Ka bëën ge kööbø kì bøli yay. O ngø ngänyi gen ge kööb ka yay men-a nudø kenyani ba yay cøl. Cuggi men-a gwøg ba cuggi mi cøl. Cäng me gïr ka bëën ge dwaddi cägø ki kwøb. Anan dhøg gen nyi ca wïy gen, ge kwany gen, dhøg jur møg-a kyeel. O ge kööb gen, e ge köm ge ca kwøb kinni ge dwaddi kwøb ki dhøg men-a lïngø ji bëën. De keløg kì bøli, yïn a ócol, yïn a nya cøl. Kì bøli, da tyëng døng, da óthøn. Tyëng døng mø kuj dhøg møg-a ngänyin. O anan yïn, yï dwaddi mëggi wööd. Wööd men dwaddi muuj. Mëggi men ngø. Kipe yï dwaddi bëëd yï ngäny wøw kinni yï kööb ka men ngø. Anan keny-a cuggi ji, ji cuggi ba cøl. Keny-a cuggi ji, ge ba cøl, óthøn nud, o tyëng døng nud. Mø kuj dhøg møg-a ngänyin. O yï kööb ka gen. Anan ka tug dhøggi. Kì bang ka bëëd kinni yï ngäny wøw kinni kwøbb-a de di kwøb. Ge kööbi men ngø. En o wiy yïn. O yï kööb ki dhøg men-a kööb yïn. De tyel me gïr, tyëng døng nyi, tyëng døng møg-a kuj dhøg møg-a ngänyi wa, tyëng døng møgani, ge nyi ngwöd wa. Ge nyi bëny wa. Kipe, wa nyi dwaddi kinni kwøbbe lïngø ngø, lïngø ji møg-a kyeel. Møg-a bï be yur wa, møg-a nud ki wa kyeel. Wa anan óthøn gen ca døng piny, o tyëng døng ca døng piny, ji mø kuj dhøg møgani, gen ca døng piny, o dhøg ba dhøg me path-a kööb. Menani, ba gïï piny me dwaddi tyëny, dwaddi wïy. Keløg yï ngäny wøw, yï ba jal pwöny, møgani, ge köbbi yïn. Kinni keløg yï ngäny wøw kinni yï kööb ka cøl. Yï pwönyi cøl. Kinni yïn yï kööb ka cøl, kwøbb-a ci ki kømmi, yï köbbi cøl. Kööb ki cøl menani, ki dhøg men, dhøg gen. Keløg yï ngäny wøw kinni yï pwönyi cøl. Ki wöni jwøk men-a pwöny yïn, wöni ni thieth, wöni ni ceth. Pwönyi gen ki dhøg cøl. Kipe kinni yï ngäny wøw kinni yï kööb ka cøl ma nëngø yi jwøk ki dhøg. Yï ko tet kömi dhøg meg, yï ko kööb kinni ma ge ngäny dhøngani peth. Pwönyi gen ki dhøg wun jwøk, pwönyi ki dhøg gen. Menani okääl-a dïd. Kwøb møgani odïdi gen, o ge odïdi thyew ki kwøb jam ki dhøg cøl. Ama ka pwönyi, da nying jam møg-a odïdø, da ji møg-a odïdi ki yiedhi kwøb, da ji møg-a odïdø ki lwöb, da ji møg-a odïdø ki gïn me nyän. De yï ko tet kömi dhøg meg, o kwøb møgani, ge köbb-a wun, wun a wädi cøl, ki nywøl cøl, møg-a mïdhi kengi jwøk, ki møg-a nyi pwönyi wun jwøk, e wu ngäny wøw, e wu pwönyi cøl ki wun jwøk, ba gïj me døøj kinni pwönyu wun jwøk ki dhøg cøl. Ngïj ori wun, ki pwönyi ki dhøg cøl. Yï odømi jwøk, yï opedø jwøk. Wø yït yi cyäng gwøg, mi cyäng gwøg møg-a ying bøle, de yïe da yït mi wïtøw, ki cyäng jwøk, men ying bøle na yøl-a bang dhug. Wiy wu kwäy wë, dø car. Wu mar wøn.